Bundì, sei Sara Maieron dal sportel pa lenga furlana dal ufizi marketing social da la Azienda numar 3. Uei us fevelarìn da incidents in cjasa par frutins da 0 a 4 agns. Incidents a podin capitâ a colp tra i mûrs di cjasa, ta cort, tal garage, tai spazis comuns dai condominis. Par chest si scuen fâ atenzion as carateristicas struturâls das cjasas e da roba e ai mûts di fâ di grancj e fruts. Un just comportament calm e atent di banda di un grant informât benon al è fondamentâl. Ca no si à di improibî al frut di esplorâ il mont che i sta intorn, ma indreçâlu a fâlu ta maniera plui sigura cul propi bon esempli. Al è ben scomençâ a costruî un mont plui sigûr a partî daurdiman da nascita, di mût che i juscj comportaments a sedin subit la normalitât, par via che i frutins a imparin di continui, cence sentî però il pericul. Chi us din, stanza par stanza, qualche piçula dreta par incressi la sigurecia e fâ da cjasa un spazi a misura di frut. Si consea di controlâ che il salvavita al funzioni benon e di no lassâ cablis atorn. Tapona las presas eletricas di mût che il frut nol meti denti deits o al impiri denti cjossulas spiçotas. Controla che i armârs a sedin ferms e met barieras di protezion devant di cjamins e stuas. Cuvierç plancs e puartis di veri cu la pelicola di puesta e tapona i spigui. Poia in puescj che i fruts no podin rivâ sostanzas e cjossulas velegnosas. Siguriti che encja las plantas che tu âs in cjasa no sedin tossicas. Compra noma mateçs e imprescj sigûrs e adats a l'etât dal frutin, ch'a ripuartin il marchio CE. In cusina no sta lassâ argagns eletrics in funzion, sta lontan dai fornei e no sta bevi roubas sbrovants cuant che tu tens tal braç il frut. Preferìs d'impiâ i fornei ch'a son viers la parêt e culì volta encja i manis das fressorias. Cerça simpri il mangjâ di dâ al frut par controlâ il savôr e la temperadura. Viôt che il cjadreon al sedi ferm e inlaça la cintura di sigurecia. Fevelìn cumò da cjamara. Met jù il frutin simpri a panza in sù e cencja cussignei e visiti di no lassâ tal lietut cjossulas piçulas. Resta simpri cul frut cuant che il liet o il fassadôr a son cencja protezions. Tal bagno, ten lontan da aga i machinaris eletrics, no sta emplâ massa la vascja di bagn e poia un tapêt che nol sbrissi sul font. Cuant che tu i fâs il bagnut, resta simpri cul frutin, parecjant prima dut ce ch'al coventa e controlant la temperadura da aga. Su teraças e balcons, cjala simpri di no lassâ roubas ch'a puedin jessi dopradas tant che scjalins. Guardea che il frut nol puedi rimpinâsi sù pas ringhieras e met sierais di protezion devant das scjalinadas. Cuant ch'a si va in machina, fâs sentâ simpri il frutin tas cjadreins di puesta, tignint cont che i puescj plui sigûrs a son chei par davûr. Una buina rouba a è chê d'insegnâ al frutin a rispetâ i animâi di cjasa e a giugâ cun lôr in mût coret. Impensiti che la sigurecia a è una dibisugna fondamentâl, tant che la salût, l'amôr, l'alimentazion e l'ambient cencja fum.